जेकर इंदे चा सिर्फ सानटें दी गै गल्ल करचै तां डोगरी च कुंवर विजोगी दे पैह्लियां बांगां दे अलावा सानटें दे दो पुलंदे मेरी नजर चा गुजरी चुके दे न। कुल मलाइयै 400 कोला उप्पर-उप्पर सानट शामल न। इत्थै में एह् बी दस्सना लाजमी समझना जे डोगरी दे अलावा कुंवर विजोगी दे सानटें दे दो वॉल्यूम अंग्रेजी च छपियै आई गेदे न, जिंदा तुस तौले गै ई-बुक दे तौर उप्पर बी पठन करी सकदे ओ। दोस्तो, कुंवर विजोगी दी शायरी दा फलक बड़ा उच्चा ते मोकला ऐ। उसी घर जां पैह्लियां बांगां च बन्नियै नेईं दिक्खेआ-परखेआ जाई सकदा। उसदे आस्तै उसदे सबक गी बी दिक्खना-परखना पौग, आत्मसात करना पौग। सबक उसदियें रुबाइयें दा इक अनछपेआ संकलन। फ्ही इसदे अलावा अनछपियां गजलां, गीत, कवितां ते सानट। पैह्लियां बांगां दे अलावा लिखे गेदे विजोगी दे सानटें दी गल्ल करचै तां उसदे च प्रेम मुक्ख विशे दे तौर पर सामनै औंदा ऐ ते प्रेम चा बी बिरहा ते विजोग दा थाह्र किश मता ऐ। हालांकि समूचे तौर उप्पर दिक्खेआ जा तां विशें दी भरमार ऐ ते किश ते भलेआं अनछूह्ते विशे बी इʼनें सानटें च अपना थाह्र बनाने च कामयाब होई चुके दे न। असल च विजोग जैसे विशे दा निर्वाह बी विजोगी ने भलेआं अछूते ते बक्खरे अंदाज च कीते दा ऐ। इस चाल्ली दे सारे सानट विजोगी ने अपनी धर्मपत्नी दे बिछड़ी जाने दे मगरा उसगी चेता करदे होई लिखे दे न। किश सानट डोगरी दे साहित्यकारें गी लेइयै बी लिखे दे न, जिंदे च प्रोफेसर रामनाथ शास्त्री, नीलांबर देव शर्मा, वेदपाल दीप, केहरि सिंह मधुकर बगैरा-बगैरा। ते मेरी समझा च इʼयै विजोगी दे सानटें दे म्यार गी हल्का करदे न, जित्थै उंʼदी नजर दा दायरा निजी पसंद ते नापसंद दे घुम्मनघेरें च फसियै इकरुखा होई जंदा ऐ। खास करियै वेदपाल दीप ते केहरि सिंह मधुकर हुंदे पर सानटें राहें कीती गेदी उंʼदी टिप्पणी उंʼदे बड्डे कद उप्पर इक सुआलिया नशान लाई दिंदी ऐ ते म्हारियें धमारियें गी एह् सोचने पर मजबूर करी दिंदी ऐ जे विजोगी दी एह् बेबाक टिप्पणी सचमुच गै बेबाक ऐ जां उसदे अंदर बैठी दी कुसा निजी कुंठा दी प्रदर्शनी। बहरहाल, इसदे बारे मतियां घोचां घोचने दी इन्नी लोड़ नेईं। समकाली साहित्यकारें च अक्सर इस चाल्ली दी मनोस्थिति दा होना स्वाभाविक होंदा ऐ। एह् गल्ल बक्खरी ऐ जे किश जबानी जमा खर्च करियै इसदा प्रदर्शन करदे न ते किश साहित्यक कर्म दी मार्फत, किश खट्टी पलेटियै ते किश सिद्धा सपाट ते बेबाकी कन्नै। कुंवर विजोगी साफ सपाट ते बेबाक गल्ल आखने दी जुर्त रखदे न ते इʼयै उंʼदा सभनें थमां बड्डा गुण ऐ ते एह् गुण उंʼदे सानटें च थाह्रै-थाह्रै झलकदा ऐ। असल च हर शायर किश खास कुदरती नेमतें कन्नै मालामाल होंदा ऐ ते इʼयै खास कुदरती नेमतां उसदे कोला स्वाभाविक शायरी लखोआंदियां न। पर एह् बी गल्ल ते परतक्ख सच्च ऐ ते इसी कुसा बी चाल्ली नकारेआ नेईं जाई सकदा जे शायर सिर्फ शायर नेईं होइयै दुनियादार बी ऐ ते दुनियादार जिन्ना मर्जी सच्चा दा लड़ फड़ियै मना दे भाव व्यक्त करने दा कट्टड़ हामी होऐ, कदें ना कदें, कुतै ना कुतै उसी बी मूंह्-अक्खें दा लिहाज करना गै पेई जंदा ऐ ते केई बारी अर्जां-गर्जां बी उसगी दुनियादार होने दी दुहाई दिंदियां न। फ्ही केई बारी एह् लिहाजदारियां ते वक्ती अर्जां-गर्जां अपनी गै आखी दी गल्ला गी नकारने पर बी अमादा करी ओड़दियां न। विजोगी बी इʼनें नेमतें दे कन्नै दुनियावी दायरे कोला परै नेहा। एह् सब गल्लां रली-मिलियै कुसा आदमी गी आदमी बनांदियां न ते कुसा शायर दा आदमी होना पैह्ली ते लाजमी शर्त ऐ। विजोगी इस पैह्ली ते लाजमी शर्त उप्पर पूरा उतरदा ऐ ते अपनी भाशा ते कविता आस्तै फिक्रमंद होइयै परमात्मा गी इस सानट दे राहें इʼयां पुछदा ऐ, पाठकहीन डोगरी। में अक्सर पुछना परमात्मा गी बैठे दा कल्ला, तू मेरी मां बोली डोगरी कैह्ली बनाई ही? अगर एह् लाजमी हा तां मिगी तू दस्स हां अल्लाह, मी इन्नी छैल कविता आखना कैह्ली सखाई ही? अस जेह्की बोलिया गी सुनदे-सुनदे बड्डे होई जन्ने, सुआए ओह्दे डूंह्गे दे कुतै बी झांकी नेईं सकदे, ते अपनी तीखमी सोचें गी इन्नी खूबिया कन्नै कदें बी सत्तबक्खली बोलिया च आखी नेईं सकदे। कदीम सिंधुआ दी अजीम शैली ते सभ्यता, ओह् गायब टिल्लें ते घट्टें दे हेठ होई ही जिʼयां, बिना लोकें दे समझे दे एह् मेरी चीरमी कविता, मिगी लगदा ई एह् बी लोप होई जानी ऐ उʼआं। भविक्खा च कुसा अगली नस्ल ने खोदना इसगी, तां सिंधु मोहरें साईं नेईं कुसा ने समझना इसगी।